Хойгуураа Байгалтай, урдуураа уулатай, ойгуураа урамдаата буга хандагайтай, оротон хамниган, ородууд, буряадай отогоо ниилэһэн Алла тоонтотойб. Дэрээнэй дунда һургуулиин буряад хэлэ ба уран зохёолой багша Цырендашиева Бэлигма Балдыновна гээшэб. Түрэл буряад хэлэндэ үхибүүдэй һонирхол татаха, бэлиг шадабарииень хүгжөөхэ, буряад би гэһэн мэдэрэл гүнзэгырүүлхэ зорилготойгоор ажалаа эрхилэн ябанабди. Үхибүүдэй һуралсал һонин болгохо гэжэ заншалта болон заншалта бэшэ, шэнэ онол аргануудые хэрэглэжэ, ажалдаа элдэб түхэлэй хүдэлмэри, һонирхолтой хэрэгсэлнүүдые, үзүүлбэринүүдые, тематическа хабтаһануудые, өөрөө зохёоһон ажалай дэбтэрнүүдые, комикс зурагуудые болон плакадуудые хэрэглэнэб. Зохёохы, мэдээсэлэй, үйлэдбэриин түсэлнүүд дээрэ хүдэлмэри эмхидхэгдэнхэй. «Буряад эдеэн», «12 жэл», «Манай нютаг айлшалыт», «Минии уг гарбал», «Дэрээн нютагайм аман зохёол». Арадай педагогикада түшэглэн, сүлжээ холбооной аргаар хэшээлнүүдые үнгэргэхэ арга зүйлнүүдые нэбтэрүүлнэб. Сахим юртэмсын элдэб талмайнууд дээрэ хэшээлнүүдээ зохёоходоо, арадай сэсэн мэргэн һургаалнуудые хэрэглэн, һурагшадаа хүмүүжүүлнэб. Үхибүүнэй ухаан бодол, хэлэ, сэдьхэл хүгжөөхэ хэрэгтэ буряад арадай аман зохёол намда ехэ туһа хүргэдэг. Арадай аман зохёол оёоргүй гүнзэгы ухаан бодол хүгжөөдэг. Олон тоото шабинараймни бэлиг шадабарида туһалдаг юм. Гэртэхинтэй нягта харилсаатай, бүхы ажал ябуулгадаа тэдэниие хабаадахыень урижа, уг гарбалаймнай, үльгэр онтохоной үдэшэнүүдые, Сагаалганай һайндэр, уншагшадай мүрысөөн, наһажаал зонтой уулзалга гэхэ мэтэ ябуулгануудые саг үргэлжэ үнгэргэнэб. Түрэл хэлэнэйнгээ хүсөөр хүн гээшэ бэхижэдэг, далижадаг, арад зонойнгоо түүхэ домогые, абари зангые, оюун ухаанай баялигые бэедээ шэнгээн абадаг. «Һайн хүндэ нүхэд олон, һаруул тэнгэридэ одод олон» гэһэн сэсэн мэргэн үгэ баримталжа, олон яһатанай үхибүүдые нэгэдүүлэн, таһаршагүй нягта холбоотойгоор буряад хэлэеэ ба уран зохёолоо заанаб.